Êlâo hĭn kâo lŏ kkuh kơ bi mni lač jăk Aê Diê. Ăt mơh bi mni kơ jih jang phung găp djuê êpul ayŏng adei, anak čư̆ čhiăng Dega drei hlăm čar dap kngư, hlăm čar American, hlăm čar Asian anei. Kăp mđing hmư̆ hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, adiê mrâo anei. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn drei srăng mâo klei hriăm kơ klei mkŏ mjing hlăm sang Aê Diê, leh anăn kmeh gơ̆ng sang Aê Diê. Si lăng sang êlâo, sang pia tal êlâo, si pô ñu, klei arăng mkŏ mjing anăn. Klei anei si Khua Yang Yêsu Krist, ñu iêu 40 čô ƀĭng kna ñu, leh anăn nao bi tuôm. Snăn dưi jih jang klei myang hlăm adiê lăn ala arăng jao brei, nao bĕ ih jing phung đăo hlăm tar ƀar lăn ala. Snăn tal êlâo hĭn, Yang Mngăt Jăk Aê Diê trŭn kơ phung ƀĭng kna ñu, leh msĕ si hlăm nao kơ ƀuôn Masêđuan. Ƀuôn Masêđuan leh nao kơ ƀuôn Êphêsô. Hlăm ƀuôn Êphêsô, hlăm ñu nao kơ hlăm ƀuôn sang Aê Diê Yêrusalem. Snăn hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm Masêđuan, Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 16, êlan 6 truh kơ 10. Leh hlăm Êphêsô, kdrêč 19, êlan 1 truh kơ 10, ñu čih snăn hlăm nao ƀĭng kna ñu anăn. Leh anăn hlăm sang ƀuôn Yêrusalem. Ƀuôn Yêrusalem anăn, sang Aê Diê lŏ nao hlăm tar ƀar lăn ala. Tui si klei Aê Diê blŭ ñu čih, hlăm dôk Samari, hlăm Yuđa, hlăm tar ƀar lăn ala. Anăn yơh msĕ si klei mkŏ mjing hlăm tal êlâo hĭn. Snăn kơ ñu mâo 12 čô ƀĭng kna ñu anăn, ƀiădah anăn ăt ñu mâo lu hĭn kơ anăn mơh. Snăn msĕ si Y-Pôl, Y-Yôhan, Y-Pêtrôs, Y-Yakơ, Andrê, leh anăn lu ƀĭng kna ñu anăn. Snăn đa đa ñu lŏ nao ti čar Klơ̆ng, ti čar Klơ̆ng anăn ñu pia ară anei hĭn ñu pia Ấn Độ. Ti Canada, ñu pia Canada anăn msĕ si anăn klei hưn, amâodah anăn jing Y-Pôl yơh, klei săn čăm lei, msĕ si Y-Pêtrôs, drei ƀuh lu arăng čăm biêng hnĭng hrua, klei mkŏ mjing hlăm sang Aê Diê. Jing anăn klei sang Aê Diê lĕ sang bi kƀĭn. Snăn ñu pia akŏ klei êpul kơ klei sang bi kƀĭn anăn ñu pia dôk kmeh gơ̆ng hlăm sang phŭn. Msĕ si Yuăn pia anei là tổng hội. Anăn ñu mâo klei bi anăn, ñu mdê mdê. Msĕ si Yuăn pia hội truyền giảng anei, truyền giáo anei, sang hưn klei mrâo mrang jăk anei. Anăn ñu pia truyền giáo, truyền giảng anăn. Leh anăn sang Aê Diê Yang Krist, leh sang Aê Diê Y-Yôhan anăn, si pia Baptist anăn. Msĕ si mâo ară anei lu, Yuăn pia vân vân. Msĕ si hlăm ala čar dôk Việt Nam, ñu mâo anei 50 sang Aê Diê. 50 sang Aê Diê anăn hlăm tổng liên hội ñu mdê mdê mơh ñu bi anăn. Snăn hĭn, ơ jih jang phung găp djuê êpul, ƀu djŏ drei jing klei sang Aê Diê ƀu djŏ hlăm êwĭt ôh, dah ñu anei jing ñu kbiă mơ̆ng Aê Diê mơ̆ng ti dlông. Snăn anăn drei mă bruă tui si klei Aê Diê čiăng, ƀu djŏ tui si klei mnuih čiăng ôh. Snăn msĕ si klei nao tar ƀar lăn ala. Sang Aê Diê anei nao tar ƀar lăn ala ñu pia Antiôk, leh truh kơ anôk Bruă Ƀĭng Kna kdrêč 13, êlan 1 truh kơ 3 anăn. Snăn anăn hĭn Yang Mngăt Jăk Aê Diê, Aê Diê ñu mă bruă hlăm mnuih. Snăn drei đa arăng čăm biêng hnĭng hrua drei. Msĕ si anak čư̆ čhiăng Dega drei, hlăm čar dôk, hlăm čar dap kngư. Drei amâo mâo sa boh hlăm sang Aê Diê ôh. Snăn ka bi drei mâo, anăn jing sang Aê Diê. Hlăm msĕ si phung djuê mkăn, pô gai gĭt drei, mbĭt hŏng phung lăn ala. Snăn ƀiădah lač sang Aê Diê, msĕ si kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ñu Aê Diê, snăn. Anăn drei kâo čiăng ngă mâo klei jing sang Aê Diê anak Đêga, hlăm anak Đêga drei. Ñu pia sang phŭn Đêga drei, amâo mâo, snăn, msĕ si gơ̆ng phŭn ñu anăn. Ƀiădah drei lu leh, hlăm anak čư̆ čhiăng drei Đêga drei. Ƀiădah lač, sa boh sang anăn arăng kăn brei mơh kơ drei. Ya ngă anăn sa mta klei ktư̆ juă, klei ngă jhat. Ƀiădah anei, drei thâo mâo klei gĭr. Mâo klei gĭr, drei mâo klei bi mguôp. Klei bi mguôp hdơ̆ng drei, klei bi thâo bi pap hdơ̆ng drei. Leh anăn knŏng Aê Diê pô tla kông drei. Sĭt čiăng kơ mnuih tla kông drei, ñu amâo mâo ôh. Snăn Aê Diê, si ngă Aê Diê tla kông, drei mă bruă, drei djŏ mă bruă hŏng prăk, hŏng mah ôh. Snăn Aê Diê ñu thâo leh. Ƀiădah anei hĭn, sang Aê Diê, msĕ si phung Yuăn klin. Anei, msĕ si Yuăn klin anăn, ñu yơh pô gai, pô čiăng lĕ pia Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Anăn leh lu phung sang Aê Diê mkăn leh. Ñu gai, ñu mbĭt hŏng phung lăn ala. Jing anăn amâo djŏ mơ̆ng Aê Diê pô mtrŭn. Sĭt nik mơ̆ng êlâo, mơ̆ng Aê Diê pô mjing klei hưn, klei mrâo mrang jăk anăn. Ñu pia dŏ, Hội Thánh Liên Hiệp. Ñu pia Hội Thánh Liên Hiệp anăn, tức là viết tắt là CMA. 1950, ñu pô mjing sang anăn. Leh bi sang Aê Diê, Tổng Liên Hội, anak čư̆ čhiăng Đêga drei, ñu mâo leh ti Ƀuôn Ma Thuột, prŏng leh, snăn. Anăn sa thŭn 1928 anăn, John Gordon Smith, ñu pô mjing snăn, sa thŭn snăn. Tơdah hĭn, leh anăn ñu bi rai leh, ñu mâo brei ăt kơ drei hlăm sang Aê Diê phŭn, čiăng hluê kơ ñu, leh anăn gưt kơ ñu. Snăn drei leh čiăng dah gưt, drei gưt anăn gưt, klei mpŭ anăn klei mpŭ. Snăn arăng ngă jhat kơ drei. Anei drei bi kdơ̆ng. Bi kdơ̆ng, drei djŏ klei bi kdơ̆ng, drei kdơ̆ng pia. Khua Yang gưt bĕ Aê Diê, bi kdơ̆ng yang jhat sang ƀuh, bi mdih yang kơ drei pă bi kdơ̆ng. Drei gưt kơ Aê Diê, bi kdơ̆ng yang jhat. Ƀiădah klei jhat tơdah ñu brei klei êngiê, klei msĕ si klei bi kƀĭn, hlăm klei bi mguôp, hlăm klei bi hriăm. Snăn êpul anei, êpul dih, drei pia anăn msĕ Yuăn pia anăn giao lưu, drei pia nao hriê, drei amâo mâo klei čôñ ăl nač ôh. Snăn êpul Yuăn, êpul Yuăn kơ êpul Đê, êpul Đê mâo tơ lŏ Baptist, êpul Baptist, anôk Đấng Christ, drei jing Đấng Christ. Anăn tin, klei mrâo mrang jăk, ñu pô mrâo mrang jăk, phŭn ñu mâo klei mdê mdê, arăng pia anăn. Tui dah, djŏ drei đăo kơ anôk êpul anăn mâo klei mdê, drei đăo kơ Aê Diê, drei mâo klei mtlaih. Ƀiădah bi anôk klei kiă kriê ñu mâo klei mdê mdê. Snăn mdê pơ sang Aê Diê ñu mdê bi êpul. Mdê pơ anôk msĕ si klei bhiăn ñu, ñu pia anôk klei luật ñu anăn, tư pháp ñu anăn, luật pháp ñu anăn, ăt ñu mâo mdê mơh, ñu mdê bi êpul arăng hĭn, klei arăng klei bi mni kơ Aê Diê, leh arăng mâo klei mmuñ, arăng mâo klei kdŏ, arăng mâo klei suang, arăng mâo anôk klei điệu ñu, tui si Klei Mmuñ Hđăp ñu čih leh mơh, mmuñ bĕ hŏng đĭng brô̆, mmuñ bĕ hŏng đĭng buôt, hŏng đĭng kliă, hŏng hgơr, hŏng gông, hŏng kdŏ bĕ hŏng klei kdŏ tưt, hŏng klei hơ̆k mơak. Ƀiădah leh, mâo phung ñu pia anôk, msĕ si klei Yuăn pia phản ánh, klei bi kdơ̆ng wĭt, ƀuh anăn jing soh leh. Amâo mâo, anăn amâo mâo jing soh, amâo mâo soh. Tơdah drei mâo rup, rup krah, rup anei, rup dih, rup mnuih, brei ñu dôk rup, drei kdŏ suang, drei soh. Ƀiădah drei hơ̆k mơak, drei kdŏ suang, msĕ pia klei hơ̆k mơak. Snăn, bi mni kơ Aê Diê, drei amâo mâo soh, drei hĭn kơ jăk hĭn. Ƀiădah klei dôk ñu čih leh, rup anăn amâo mâo soh ôh. Snăn, klei kdŏ, klei suang, klei hơ̆k mơak, klei hŏng klei pah kngan, hlăm klei dôk ñu čih leh pah. Hơ̆k mơak bĕ ih mâo Aê Diê Yêhôwa ih, mmuñ bĕ pah kngan hŏng klei kdŏng tưt, hŏng klei suang, hŏng klei mpŭ. Snăn yơh, tơ msĕ si hlăm anôk klei bhiăn Aê Diê. Aê Diê ñu mâo čiăng hĭn. Djŏ drei nao hlăm klei ênguôt, djŏ drei nao trŏ anăn drei ngă hĕ klei čôñ, klei ăl, leh anăn klei dlăng mdê mdê, amâo djŏ snăn. Snăn. Snăn klei bi čŭt hơô anăn, ñu mâo kdŏ ñu mơh, ênuk đưm đă ngă thâo dih, sum ao, đa leh knŏng ƀar ƀă kpin, anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Drei wah lač, drei mpŭ Aê Diê, anăn phung Aê Diê ñu thâo kơ drei knap mñai. Bi ară hin, ară hin sum ao jơr, djăp mta, ñu mâo jơr dih, ñu êbeh dlai. Ƀiădah drei ngă tui si klei knuih, anôk klei hdĭp, anôk lăn ala. Đa sum ti kơŭt, đa sum ƀă păl, đa ao ƀă păl, đa sum anôk sbuh smai, dŭm anăn jing amâo mâo djŏ hlăm kdrăp Aê Diê, ƀiădah Aê Diê brei, ăt klei nao tuč anei, ñu brei mnuih, ñu brei păn mpŭ hĭn. Snăn sĕ si klei đăo kơ Aê Diê bi djŏ ñu dôk nao snăn ôh, ñu pia, hruê anei ñu mdê mơh, hruê dih ñu mdê mơh, snăn. Ênuk phŭn tơ dih klei đăo, Khua Yang ka hriê ôh, sĕ si phung Pharisi, phung Sadusi, ti sang yang Yuđa anăn. Truh Khua Yang Yêsu Krist ñu mâo klei bi mlih leh anăn. Ƀiădah lu mnuih ñu bi kdơ̆ng. Hlăm hruê anăn, hlăm thŭn anăn, ñu mâo ƀiă ôh klei bi kdơ̆ng. Ƀiădah nao kăm dê lah. Lu pô dôk lah kơ čiăng, sĭt jing phung nŏm mnuih Yuđa anăn khăt klĭt anei yơh. Troh anei yơh. Ƀiădah anăn ăt dơ̆ng lui leh. Dah khăt klĭt, amâo khăt klĭt, si Khua Yang lač, Y-Pôl lač, amâo yuôm ôh, snăn. Anăn ară hin, dah drei đăo, klei ngă ƀaptem, dah đăo, dah ngă Yang Mngăt Jăk. Anăn dah drei đăo kơ Aê Diê. Drei đăo kơ Aê Diê, ngă ƀaptem klei bi hmô, klei bi kmhal klei soh. Drei ngă ƀaptem hŏng Yang Yêsu Krist, drei ngă, jing ƀaptem hŏng Yang Mngăt Jăk, drei mâo klei bi mlih hlăm asei mlei drei, knuih drei, klei dôk dơ̆ng drei, ƀơ̆ng huă drei, drei mâo klei bi mlih yơh. Snăn. Tơdah drei dôk nao hđăp, tơ mâo tô, dôk hđăp drei, yang đar drei dlao wač kơ arăng, leh anăn dlao wač kơ arăng, tăm pah kơ arăng, leh anăn drei amâo mâo bi mlih, knŏng ngă mă klei đăo. Leh anăn drei mnăm nao kpiê, djŭp nao hăt, leh anăn kpiê ruă čŏ ba, brei drei lač, đăo mă kâo ngă ƀaptem lah, kâo đăo mă lah, ăt msĕ mơh, amâo mâo msĕ ôh, phung ayŏng adei, jih jang phung anak čô, anak čô jih jang Đêga drei kâo khăp hiêng. Tui anăn drei brei bi mlih nao. Drei bi mlih nao, bi siam nao, bi siam nao, nao hlăm klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, bi mlih drei. Anăn kah drei dưi ñŭp hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê anăn. Si Khua Yang lač kơ Nikôdem. Ñu lač tơdah ih amâo bi kkiêng ih mrâo, ih amâo dưi ñŭp ƀuôn ala mtao Aê Diê anei yơh. Snăn. Anăn sa čô ñu mâo klei bi kdơ̆ng, ñu amâo thâo săng, tĭng ñu khua pô mtô prŏng. Si Yuăn pia giáo sư, ñu jing mtô hlăm nŏ, hlăm ƀuôn dôk, nŏ knŏng kơ Yêrusalem. Ƀiădah klei ñu blŭ snăn. Ƀiădah Khua Yang lač ñu dôk lŏ kkiêng, drei jing drei dôk lŏ kkiêng hŏng Yang Mngăt Jăk jing ngă biă. Nah, ih ƀuh yơh. Snăn. Nah, brei ih kkiêng mrâo. Anăn tơdah sa čô dôk Yang Krist, jing ñu kkiêng mrâo yơh. Drei dôk jŭ phat, drei dôk mnăm kpiê. Yơh drei dôk dlao wač, drei dôk tăm pah kơ arăng, drei dôk lu mta klei ngă roh gah, dơ̆ng drei. Klei bi kdơ̆ng drei dơ̆ng klei bi kdơ̆ng, klei mlih drei dơ̆ng klei mlih. Snăn. Yơh drei lač dôk nao klei jŭ phat, drei lŏ dôk nao klei tăm pah, drei amâo mâo mtô, drei amâo mâo mblang, drei amâo mâo mjuăt, drei amâo, knuih drei amâo mâo mlih ôh, drei jing hơăi mang yơh. Drei amâo dưi ñŭp ƀuôn ala mtao Aê Diê. Snăn ară hin lu snăk hlăm phung drei dôk hlăm čar Siam anei, hlăm čar dap kngư drei, wăt hlăm čar Amêrika msĕ mơh, ară hin. Snăn ară hin hlăm Yang Mngăt Jăk Aê Diê, klei blŭ anăn lač hmăng hmưi drei, lač drei kăm jing, tơdah drei mâo leh hlăm êpul, hlăm phung êdu đăo, drei khăng jing, lač ñu pia kmeh sang Aê Diê, kmeh phŭn sang Aê Diê. Anôk anăn jing anôk jơ tơjưh, anôk anăn drei bi klin, anôk anăn drei bi kƀĭn, anôk anăn drei bi yom thŭn, găp phai anei phai dih, êpul anei êpul dih, drei nao sưn tring, anăn. Anăn kâo ôč bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul anak čô jih jang Đêga.